Moilan te anmei, üwang ne taowa KBCM Youth Department te minyong phanang, kaongao teman lak jingne hatüowa nyoijing pha teman jingne. Nyi shipopa me, hatüopa hatmonga teman moilan-e shingnang, Konyak Baptist Bumeinok Pangjam Youth Mission Project Week taitam ja ngohnang. Mong huang ling hampu kia, teman-e taitam linge, ngatte shapa shipa jeme yok. Hüyange taipu kia toishao lili lingpu yokpu juwan ümeng ja me teman shunang. Hüyangpoi, yoi yoi nyoi me, yoi ngohpu nyoijing me, hanghipa mission toishao jingne linglak kei hatüo linge ngohlak she mongham tainang. Hüyange khümjing me, tiya me tange taitam jonne, khongwang hapu hüyangpoi teman shipa jeme yokpunan jingne. Hatüo kaongao tao numan tangte shonne tamnang. Tiya ngaolak jingne, phapu ngaomük me, shelupu te shaitüoh, hatüo ngaomük phayang ngohnang, hüyange hatüowa Luke üpong 5, üleng 4 me phayang ngohnang. Üwangte tao teman phei hatüo ken inang. Iye ngaowe shoyang phei me, Simon te i, yeng shelupu te lisheng wintüoh, hüyange numan shanlan nyah omlak jingne shaitüoh, hatüowa kaongao ngohnang. Aope teman-e hatüo ngao te leilak kei, Jesuwe nyah ompalan phei tai ngaopu she teman-e shingnang, hüyange teman nge ongnang. Hüyange hatüo nyah ompu iman khong-a, jeji man taipu yengyin yeji hüyangpoi iman-e wanyang te nyah pho ngohpu yengyin ja me. Yaning phapan iman-e shan shayangki, hüyangpoi iman hango ye-om. Namning aope Jesu iman phei hao, Jesu-a iman te iyangki, shelupu kente wintüoh hüyange shan shaitüoh she iyangki. Nyah ompalan-e Jesu te janyangki, Konyaopa, teman-e wangnyak phapan shan shayangki, hüyangpoi hango ye-om. Hüyangpoi nange ngaopu khei teman-e shan shai nyüolak ya sheyange, iman-e üjinga shawin shawin yange, shelupu nyoi te, Jesuwe ngaopu kente shan shayangki, hüyange nyah-a om hampu tokte ünyei, yasha yalilak jingne nyah ma omyangki. Hüke om yapoi hatüo ükümpa yite leiwante, iman-e ompu nyah hüyange toinan khongkümpu ange tüoyange, Jesu Khrista phei te woi she teman hatüo ke ngenang. Hatüo ngao te leiwante, nyah ompalan hei Jesu tai ngaopu teman halan me shingnang. Hüyangpoi, tenyih teman te, youthlan te, shelupu nyoi te shan shaitüoh she hang ipu shi she leiwante, nyah ompalan-e, iman jeji man taipu yengyin yeji, wanyang te iman-e om ngohpu yengyin ja mu iman-e shan shai kemyangki. Hüyangpoi, tüoya-a ao shingpu, nyahlan-a tüoya-a yonge shelupu nyoi te lo ngohpu yao jingne ok. Yeji kema iman-e, üwangne shaiwante, nyah ye-om wante iman lahwangpu-a, woilipa shan shaiye kemne ok. Tüo jingne iman-e tüoya hango ye-om she ngenang. Hüyangpoi aope Jesu iman te shelupu nyoi te taiyange shan shaitüoh shiwante, iman Jesu ngao me yahyange shelupu nyoi te taiye shan shaiwante nyah ma ompu ngenang. Hatüo ke-a, jinlalan, youthlan-a, Khrista hüyange Bumeinok jingne she, hatüo ükengnyu me yongyange, tangshimlan, youthlan hatüo ke toi lingpu ngohnang. Wanyang te wangje she yoi tangshim hipak me, yoi youth hipak me, okpu shine Bumeinok jingne hüyange youth jingne toi linge peinang. Hüyange okpu shine toi mei linge Kahwang müktishiwa tame peiyangki. Hüyangpoi teman-e lingyang phei, hüyange kemyang phei te ai laiyange, üjinga sheyewangpu, hüyange üjinga sheyengoipu ngohmeng ma, üjinga jam shelu she linglak, hüyange üjinga jam shemei she linglak, hüyange hatüowa kahta om tamlak jingne, hatüo linglak hatüo ngao te ipu ngohnang. Tüokhei me, jinlalan te, shelupu nyoi te shaiyange, shan shaitüoh she ipu-a, kahta omlak jingne, hüyange Kahwang ahngching jingne, i müktishiwa tamlak jingne, jinlalan-a Bumeinok jingne yongpu, jinlalan meng tüopu te, shelupu nyoi te, shemeipu nyoi te, hüyange, wong shenang she toi linge tailak hatüo jing ipu ngohnang. Ünyine she hatüo missionary project-a, KBBB youthlan-e, mission toishao ükongwangpu hatüo me meitam yahlak jingne, youthlan-e, yoi yetai okpunan jingne, yoi yengao okpunan jingne, ülaolan taipulan te meitam yahlak jingne, yoi hanghipa lam me toishao ling, hatüo me yakyu toi lingyange, shingei ngin nanne, Kahwang jingne, nanwünne shingei ngin nanpu hatüo hatmong ne mengnang. Tüokhei me teman moilan-e shelu she linglak hatüo ja ngohnang. Hangjingne sewni mema teman-e aope konyang ngao lai üpong 10 me ja, üleng 9 hei 10 te leilak kei hatüo me, nang tangshimlan, hüyange nang tangshim hipak-a jinte ngohlak yeje. Hipak ütin ja jingne ngohlak. Tüokhei me nange okpu shine Kahwang jingne toi ling tüoh she hatüo ke ngohnang. Tüokhei me, jinlalan, teman hipak laowe, jinlanne, youth ne yengoh oklak, hüyangpoi yoi ngohpu hipak me, Khrista hüyange Bumeinok jingne, hanghipa lam me shelu she linglak, hanghipa lam me shemei she linglak, mowang linghampu phei shemei she, hüyange ngaiwang tüo phei shemei she linge taiyange, Kahwang ahngching müktishiwa tamlak hatüo jingne, shelupu nyoi te shan shaitüoh shepu-a hatüo jing ipu ngohnang. Iman-e Jesu-a iman hatüo ke iwante, iman-e üjinga shelupu she, shelupu te iman winyange, hüyange shelupu nyoi te iman-e shan shayangki, hatüo ma omyangki. Tüoke teman-e Youth Mission Project jalon tamlak jingne, Khrista hüyange Bumeinok jalon tamlak jingne, shelu she hüyange shemei she, Kahwang ahngching jingne hatüo ke yoi me ngohpu hing ngao phei, hüke linge taihao she, hatüo Kahwang ngao kaiye nan pheng tamnang, jaipalan üshei te Kahwang moiman shi.